Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E solia edaidai na iliuliu ni matanitu na jeke 5,000 na dola ki na vuvale ono me vukea na cakacaka ni kena vakacokotaki na nodratou vale ni oti na kena sotavi na kama. Qo se qai matai ni gauna me vakayacori kina na soli ni lavo ena vuku ni veileqa vaka oqo, ka vakarautaka na minisitiri e qarava na veimatabose ni koro, vaka kina na veivakavaletaki. Rauta ni 30,000 na dola na levu ni lavo soli edaidai ka vagolei ena vuku ni kama. Eratou sainitaka vata edaidai e dua na veidinadinati na matanitu, Employers Federation, kei na veiunioni ni tamata cakacaka me baleta na kena taurivaki na Employment Relations Promulgations, me vakadeitaki kina na veiqaravi e vakayacori ena vuku ni tikina oqo. E wanonovi Viti ena vica na yabaki sa oti na International Labour Organization ena vuku ni kena beitaki ni voroka na lawa ni ILO, ILO. E kerea na Fiji Institute of Accounts ke rawa ni railesuvi na itotogi e vakatutaki ena ruku ni bili era vauci kina na veikabani. Qo e tiki ni vakatutu ni FIA ki na komiti ni palimedi e qarava na lawa kei na dodonu ni tamata yadua ka ciqomi edaidai. Na itukutuku mai na FIA, oya na bili e tiko ena gauna oqo, e levu na ka e toqai kina, laurai vata na bibi ni totogi, ka gadreva ke rawa ni railesuvi na tikina oya me veisautaki mai na itotogi e valeniveivesu kei na itotogi vakailavo. Ki na qito, e sa mai talaci vakadua edaidai o Iosefo Bele, na cauravou ka lewena na timi ni Telecom Fiji Warriors. E drau na lewe ni vanua era tiko ena lotu ni veibulu edaidai, vaka kina na iliuliu ni matanitu, o Voreqe Bainimarama, kei ira na vakailesilesi ena valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua. Era vakaitavi na nona itokani vaqito ena kena laveti na nona kisi mai valenilotu me yacova sara ki na ibulubulu e Nasinu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba 1 ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yavu ni mataka vou. Na levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba 1 ena sere.